Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka Jowai u Bah Wailadmiki Shylla ha ka 2 tarik Jymmang u la pynlong ka jingjurip ïa ka jingpyntrei ïa ki surok ha kylleng ki shnong bapher bapher hapoh ka 2-Jowai constituency. Ha kane ka jingleit jurip la synran lang ïa u MLA da ki officer ka tnat Public Works Department nalor kiwei kiwei. Ki shnong kiba u MLA u la leit ban jurip ïa ka jingpyntrei surok ki kynthup ka Niriang, Madur, Mukhla, Jowai Bypass, Salaroh bad ka shnong Ialong. U Bah Wailadmiki Shylla hadien ka jingjurip u la pynpaw ka jingkmen ban sakhi ba ki kam ki la ïaid shakhmat. Toh ynne ka sngi wa kwah u pyntip cha phi ki press, wa ynnin ka sngi neiliang yong nga da lai o inspect ha ryngkat kini ki officer na ka PWD, ki PWD South o PWD Central. Tæ da lai leh ya ki inspection ni, bha kamwa da kynmoo phi, heipor wa booh moo nongrim ya katai ka Iawmusiang Shopping Complex, pynbna leh wa da yoh sanction ya kitai ki surok kiwa phær kiwa phær hapoh ka constituency yong nga. Tæ heitu i por tæ hadien neitu da mut ynnin lai inspect o, toh da dep khut tender, da yoh da allotment da dep, tæ ka kam da sdang ko. Tæ da lai o, tæ ki chnong kiwa lai ynnin toh da nadooh ka chnong Niriang, ka chnong Madur, ka chnong Mukhla, kani ka bypass, neitæ na ka Myntdu hadooh heini ha Lad College, da dep tæ kani ka Salaroh, heini na Salaroh ko mih heitæ ha Momon ni Myntdu, bad kamjooh leh wa ka chnong Ialong. Tæ hadien ha ka jinglai yong nga ryngkat wa ki officer, tæ da lai li pait ya waroh, tæ ki kam da man ki u sdang, kam man kattæ. Tæ kam man kattæ tæ da sdang pha ki kynroh, ki nala, kam ter ter ter. Bad kamjooh leh da yaleh ki u scrap yow ni warim. Em tæ yow siang ki noh, yow sdang, yow siang muria, khnang wa kwah u ilat ha kani ka liur. Ha kani ka liur yow rap chong utu u moo, yow rap skem utu sarok. Kani tæ daw ha o em ki concern yow leh ha kini ki sngi ar sngi ni bha em ki kattu katni ki seng bhalang mo, kiwa sñiaw khia kani ka kam yow da lai li pait ki ya uni u bypass heini. Tæ kwah u assure ya ki leh, tæ da lai ynnin da ka kam da man ko u sdang. Da sdang hi ka kam, tæ kyrpad da i ki paidbah, kamjooh i ki lok jor man phi u ya chah. Tæ ka kam da man ko u sdang, da sdang ki kreh i kini ki kynroh, ki waroh, dem tæ dem ni ym slem de, siang noh i ki muria kam ter ter ter. Tæ kani toh malu mala ka jingkwah, ka jingpyntip, bad heijooh i por da ban jur ya ki officer, ki engineer, bad kamjooh leh em toh i du i ki jingyalai da pyntip i leh ya ki nongyalam chnong, ha kitu ki chnong ki thaw. Khnang wa ki leh u emlang ki, yow yoh ki u pynyoo lane, yoh ki u flag off, leh u pynsñiaw ki issue ki yong ki leh em iwon iwon iwa ym sñiaw hun ki. Lane iwa jingkwah ki u pynpsiah u at malu mala heitu heini. Tæ da i pyrchang wa kum det kat iwa lah. Bad hakhmat kini kiwa chnong leh da ong leh ya ki department wa toh wa leh ki u pynchna miet pynchna bha. Um hoi compromise ka quality. Tæ katæ toh ka jinglai ki yong nga ynnin ka sngi. Malu mala ya kini da by next harai, mut malu mala hawa haneng da kat u February, March next year. Kat u chwa u sdang liur kat next year tæ yow ti u ye u complete ya waroh kini ki sarok kiwa da dep khana tu.